Yo, tombo kamping ite ema, agu ende, nggitu kole te kae dite peang. Ho ngasang lolo cepa, kudut te ngasang kolas meu. Ai diang de ga kudut ngasang berkat anak dite. Ata siwa mongko, ngasang empo dite. Ata siwa mongko. Ole, orong meu ide kali ngasang ema meu ngasang ende, nggitu kole ite ngasang kae dite, ngasang kes kita tahu ngasang rapu ata poli mata. Ho taung ngasang lolo cepa, kudut te ngasang kolas meu. Lagi aku rokok nami kali kami meu ga, meu ema meu ende itu kali. Orong meu ide kali ga kopi ole toro kokor. Retu sai pai pai. Ngasang longkor ite one de ho. Santiago dia, dia. Orong meu ide kali ide kemabang ngasang bentang kali ngasang kemah hitu peang. Ai kudut rame anak dite diang rame berkat kali porong a. Ite kali ngasang ema agu ende di kali ga. Tong ngasang cama ngasang empori ite ngalak gereja diang porong ne kemah ngasang nuncur batu nggitu kole dukol ini kemah ngasang nuncur ngasang batu. Ho ngasang lolo cepa kudut te ngasang kolas meu. Ani salang ta, salang ta ca bite ga salang cepa. Raba ngasang dinga ku dading. Ngasang ema. Isita, wadmu, kalima. Nggitu kole ngasang tae dise anak, winggo dading se ema. Nggitu kole ngasang tae, ya si Fransi, ata poli no bentang tu. Iyo, ema bela, nggitu ngasang ende te telu, nggitu kole itu ngasang kae dite peang. Ai, pisan tanggulo titi. Rencana serong pau ngasang pau. Tapi kali ngasang one anak ite ka. Ataruna ning ine bae. One ngasang ka. Kawe ngasang kilo. Karya abong ka. Yo. Mani tu main kole ne ngasang ema. Ai bong kepu ngasang. Waga ngasang lagi waktu dia. Le gereja tu cuma. Yo. Tombo kamping ite ema, agu ende, nggitu kole te kae dite peang. Ho ngasang lolo cepa, kudut te ngasang kolas meu. Ai diang de ga kudut ngasang berkat anak dite. Ata siwa mongko, ngasang empo dite. Ata siwa mongko. Ole. Orong meu ide kali ngasang ema meu ngasang ende, nggitu kole ite ngasang kae dite, ngasang kes kita tahu ngasang rapu ata poli mata. Ho taung ngasang lolo cepa, kudut te ngasang kolas meu. Lagi aku rokok nami kali kami meu ga, meu ema meu ende itu kali. Orong meu de kali ga kopi ole toro kokor. Retu sai pai pai. Ngasang longkor ite one de ho. Santiago dia, dia. Orong meu de kali de kemabang ngasang bentang kali ngasang kemah hitu peang, ai kudut rame anak ite diang rame berkat kali porong a. Ite kali ngasang ema agu ende di kali ga. Tong ngasang cama ngasang empori ite ngalak gereja diang porong ne kama ngasang nuncur batu nggitu kole dukol ini kama ngasang nuncur ngasang batu. Ho ngasang lolo cepa kudut te ngasang kolas meu. Oh mulai meu kole empau ite de kali ngasang empori diang ga. Ngasang empori diang mai ce mai sampai gereja lah malam gereja sampai ce de. Ho ne lolo cepa kudut te ngasang kolas meu. Landing kemah hitu peang. Sangged ngasang kakar tana. Ole, neka bawa ko bentang. Ngasang kemah hitu ya. Kudut rame anak dan rame pesta ngasang nikah. Kudut ise diang ga. Kudut tiba ngasang sakramen nikah. Orong kole hitu lah medang itu ne manga dedek kemah hitu peang. Hau kakar tana di toko hau. Ho ne kaku. Gu dang ngasang hona kakar tana toko hona kakar tana peang. Salang te suan kole. Tombo kamping. Ngasang ite ngasang mbaru. Ai ite de ngasang korong ngasang kok kota ngasang iri ngasang manusia. Korong kau de kamang ama mangku bentang kali lontok torok lontok kirami. Oh selama selama ko. Selama nengkung kudut berkat anak gami gari kudut nggitu kole kole. Ole. Ai kudut berkat anak ngasang kamu baru di kali ga. Ole. Porong neka ngasang lelap lewa one kompor ngasang bakar kali ga. Porong hau de kali ngger one kubacu hau bosu one kina kali ngasang bakar ata nggitu. Ole. Ho ngasang lo. Lalo cepa, kudut tombo kamping mbaru, lu gitu lah para musik, tak lu ngasang para musik, neka laro ngasang rilo, neka langkar ngasang para musik, lalo cepa, tombo ngasang kamping mbaru kali. Yo, salam aku sekali ngasang nipi, nipi ngasang ata da'at, kali nipi ata da'at sita, wae lau, leso sale, ne cuma nikah nikah kalau salah ngasang nipi ata da'at, nipi ata da'at ada lebih dangse. Itu ngasang tombo ngasang kamping nipi itu, kali. Yo, tet Mori. Bate jari agu dedek. Ai te ngasang manusia daro, ine mai ngasang torona, hore ade pade ya, ngasang boy delu, ulu bongko talo dalo kan berua mai. Oh, pahara. Ole, ai diang ne kudut ngasang tiba sakramen nikah suci, lana kami. Ole, oro mise kali ga. Oro mega tema, ngai di tanah di kok batu selako, macam mana sampai ya. Gereja lah nggitu kole ngasang di kole. Oro ngasang peang ka, macam mana kali saya, oro neka manga bawa ko bentang ite. Ho lolo cepa kudut ko ngasang kakar tana peang kali. Ho neka kudut ngasang dengan ngasang. Ho ngasang lolo cepa. Kudut tombo kamping Mori bate jari kudut de, kudut ite de kali ga ole. Kudut jaga dia, be men dia sana dite. Ata siwa mongko, ai ise diang ga ole, ai kudut kamu timur Yesus. Ho lolo cepa tombo kamping Mori bate jari agu dedek. Sengat ko di tele. Iya ko dite sina, manuk lain tumpul, Yesus Kristus. Amin. Asal kan berita. Asal kan berita. Asal hari pun. Asal hari, asal hari. Ya. Iya, borong ini. Ho tuak dise. Ane lo te loa, lo te torok dite, lo te na kiri te beho. Ratang manga ngasang babang kakar tana, one mai pande kemah dite ho peang, manuk pe mai sampe adune. Aya, untuk ite beho pulta, dedek berkat ise, ase dite, anak dite jari. Oro meme manga ngasang, ata maka salang, maka te manga bawang lain. Ho tuak, tadi sea manuk ho, manapin, kaya ngasang, dengan kita lihat. Pande ngasang manuk ka sepanto utomo abila wura agu ceki wan ata cucu etan ata ngaso. Orong neka manga kue ngasang, mutung hang ngasang, ne mai sibuk ite neka manga ya nombong mbara ne mai hang nggitu kole ngasang ini. Orong ma ti sehat kole, one mai ata cucu sampe ngaso ne. Mun meleho sampe agu selesai. Lu tombo kami ngasang, ya, maya nata ya, ai, jadi ya, bagi orang koleng kain, ya. Jadi ya, ho tuang. Harus kue di kira-kira kampingnya. Wura ceki. Pera bambona. Suarga nama rendah. Amang. Ai ite ema dami. Ite ata nau agu patu. Ngaji cama laing, tombo agu ise ende dite, ise Mabela, ise Nanjuru, bana tengah, ikan tengah, so banta cucu, sanggeng se famili. Amang. Ho'o tuak ta. Reweng kamping agu ise, ai ite ata mulu dulu mama so tombo agu. Toe reweng bon. Oh. Yo. Nggitu ngasang sangged dia. Me ende, me ende, nggitu kole kae dite, ata famili. Ite ngaso warga cucu. Ai lonto torok kaut kira mine bego. Nggitu ngasang kolang me. Lai me ende, ngasang ema. Dende, nggitu kole ngasang kae dite. Kope sama mulu toro, nggo toro. Jadi mai porong berkat. Me uli, uli. Porong ngasang cewek baru di sana, di teria, fote, di teria, kain kereta lau, dia kamanga di pokok batu. Jadi kalau yang sekolah dia, dia kamanga di pokok batu. Itu tunjukkan. Ai de, ko me kurting, sama dia, ha, sekolah ni. Me ude ga? Ari babi olong bola gereja, oh, lagu ti baang. Kisah sekolah ini koe. Jadi ya, maaf, nerima maaf untuk. Jadi ya, nggepit weki bao dise, nerima masuk, bantang kole geraca. Awo one loce, cekol one loce. Peng mai weki kada diso, mai agu apa de wura ceki dahu mai. Baro kin kapi nerima masuk. Kuna uko, kuna apa. Nga sangkari rasa mana. Itu buat aku coba. Jadi ya, ini sertifikat, sertifikat manga ya secara resmi dise masuk, tara te manga ya lagi rabang nama senda masuk partik dami ho'o ga. Nah, tapi ite tombo hitu, ite ranggo, tara te be wan bola mi ho'o ga. Itu dite ranggo bola. Permisi, ambo tadi secara aya. Lorong ite main tih. Bisa masuk nang patut dia, apa ikut ite. Teki musim kae ko. No, one bengkireng. Itu perlu kresu. Bo nami go ko ga resmi nu tombo agi ko ite cakit ya. Jadi rebang bilang masuk. Hanya rasa kekeluargaan, jadi ini apa? Kembali tong ga itu serapan situ. Oh iya, pantek. Iya, terbang ka ilmu ya. Sarung masuk. Pengantar. Pengantar, ya. Iya, iya, apa dia? Pengantin. Si Muhammad Arsyad. Ente. Entah si Muhammad Arsyad. Wih, iya, iya. Apa dia? Ne endo le calong. Jadi Iya. Kole kae di tapi ya, asli fraksi, sakit kami. Oh sama ame lalu cepat, guru ata tiga ngasang kolang kali meu. Or meu de kali ga, kopi ole tur kongko lo kami. Ole bego main sampai go, yang di guru berkat ngasih kempodi ke yang mah. Sia ring nggitu. Kole lain meu ite kali ga, bembeng ku bau tadi si kunci meu dia sampai gereja lalu. Nggitu kole ga sama lah main sampai baru ce. Oro meu de babi olon. Oro meka koe manga ngasang kodi, kodi muti, ngasang kodi de, kodi de baik kan baru laku lama ikan ceko. Olong cepat, berarti kan kolang meu. Kawan sesuan kole, ma aku meu. Hitu kole ngasang meta, lako salang. Tara manga ngasang bao ko bentang ngasang pande kema nggitu pe antoi. Rupane rame ngasang anak kami, ai di ana sise ga kudut bangan sakramen nikah suci, mamukin meresi. Hitu te manga pande kema nggitu pe. Hawa sangge ga tana, toko ne ga tana. Olong Jepang, meka go ne ga tana. Aku dia nu pagi te puncak acara ya kudut di rakrangan ngasang di pamekang. Jadi ya, foto aku. Coka lenga panden lemeng pande ya, ya cama-cama nu santuya. Kamu singapa de gang? Iya. Bo sebenarna, pemana agu bupati mu kole laku, kut sang agu bale na santua. Aku pasan pemas ke putusan tan. Apa dite ko ca me pada. Salang suan. Te telun go.